بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца байбихьизе буго, иншааллагь, Аллагьасул изнуялдалъун кӀиаблеб дарс, кӀиаблеб кьучӀ, основа агьлу сунна вал жамагӀа. ТӀоцебесеб букӀана нилъер التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم. Нилъеца ккой асхӀабзабазул нух ва гьездас мисал боси, гьезда хадур рилълъин. Ай, асхӀабзаби рукӀана аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьарав, аварагасе дин щущазабизеги, тӀибитӀизабизеги кумек, квербакъарав, гьеб вахӀю рещтӀараб къайдаги бихьарав, аварагасул рахъги ккурав, гьесие кверги бакъарав, и Аллагьасдаса бищун хӀинкъулел, аварагасда хадур бищун лъикӀал чагӀи рукӀана асхӀабзаби. Агьлу сунна вал жамагӀалъул кьучӀадаса буго гьезда хадур рилълъин, гьездас мисал боси, гьездас дин боси. ТӀоцебесеб кьучӀ гьеб буго. КӀиаблеб кьучӀ буго, имам АхӀмадица абулеб буго, рахӀимагьуллагь: «وترك البدع وكل بدعة فهي ضلالة». Нилъеца бидгӀатал тей, ва кинабниги бидгӀа гьеб жо бугилаха къоси. Гьанчи шайхас абулеб буго: «البدعة هي المحدثة في الدين». БидгӀа бугоха диналда жани бижараб цӀияб жо. Диналда жан аварагасулги асхӀабзабазул заманалъ букӀинчӀеб, диналда жан бижизабураб жо. أي ما أضيف إلى الشريعة الإسلامية وألصق بها. Диналда жан тӀагӀун цӀабураб, гьелъа рекӀизабураб жо, وهو ليس منها, гьеб диналдасаги гьечӀого букӀун. То есть гьеб диналда жани Къуръан-хӀадисалда байичӀеб, нилъер асхӀабзабазги гьабичӀеб, добавить гьабураб цӀияб жо. سواء كان ذلك في العقائد أو في الأعمال البدنية أو في الأقوال, букӀа гьеб гӀакъида жани, ай нилъер убеждение, гӀакъида жаниха, нилъ божулеб жоялда жани, яги нилъер гӀамалалда жани, яги нилъер рагӀабада жани. «ولقد أكمل الله تعالى هذا الدين», Аллагьас нилъер дин камил гьабунилан нугӀлъи гьабун буго Къуръан жани, «وأنزل على النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حياته قوله تعالى». Аварагасул гӀумру лъолеб мехалъ, ахирисеб хӀажатул вадагӀ, хӀаж тӀубалеб мехалъ, гьос цебеккун, цо сонагӀаназда махутӀ цебеккун, лъасги дагьаб даже Аллагьас рещтӀана аят, жан бугебха: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Жакъа дица нужутӀа нужер дин камил гьабуна, «وأتممت عليكم نعمتي», дица дир нигӀматги тӀубитӀизабуна, тӀубазабуна, «ورضيت لكم الإسلام دينا», нужее ислам динлъунги разилъанила. Ай, дин Аллагьас амма камил гьабуна. Аллагьас дин камил гьабун хадур тӀа гьелъа тӀад тожу рекӀизабизе, хурхизабизе гӀадамасул ихтияр гьечӀо. ГӀемерисез абула, гьале телефон бугилаха, телефон бидгӀайищ буге, гьале гӀащтӀийищ бидгӀаби, гьаб машинайищ бидгӀаби. Дина жанлан буго. Аварагас амбо: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Гьаб диналда жани жинца бижизабураб, жинца амру гьабичӀеб жо, жинца малъичӀеб жо, жинца бихьизабичӀеб жо, гьабилан абичӀеб жо, гьеб жо бугила нахъчӀвараб, гьеб жо принимать гьабизе гьечӀила». Щай? Щай гурелъул дин буго Аллагьасул дин. Аллагьасул динал жана гӀадамасул, цӀаларав вукӀа, цӀаличӀев вукӀа, суфийский шейх вукӀа, гӀадамасул ихтияр гьечӀо цо гӀаги жо тӀад добавить гьабизе. Я букӀе гьеб гӀибадат, религиозный обряд, я букӀе гьеб рагӀи, я букӀе гьеб гӀамал, яги гӀакъида жани, асхӀабзабазул букӀинчӀеб гӀакъида жани мнение, пикру тӀа бижизаби, философский мнение тӀад добавить гьаби, гьеб жоги бидгӀа буго. Гьеб бидгӀаги букӀула, гӀакъида жан батанани, къоселги, ширкги, куфрулъун букӀизе бегьула. Гьеб жо гӀибадаталъ жан батанани, гьеб жо гьебго хӀалахъ къоселги фасикълъи букӀизе бегьула, ай кӀудияб мунагьлъун букӀулеб. Гьебго хӀалахъ рагӀи жан батани, гьебго хӀалахъ рагӀи, зикру, цӀияб бижараб зикру батани, хас суннаталъ байичӀеб, гьебго хӀалахъ гьеб мунагьлъун букӀула. КӀудиял мунагьаздаса рикӀкӀунаха бидгӀа. БидгӀа гьабул чи хасго редко тавбу гьабула, гӀакъида бичӀчӀичӀогоха. Щайгурелъул гьусо бидгӀа гьабулеб букӀула, жинца лъикӀаб гӀамал гьабулеб бугилан. Ва мавлид букӀе, ва цогидаб хабатӀ гьабулел бидгӀатал рукӀе, ва чагӀаз гьабулеб букӀула, цӀакъаб лъикӀаб гӀамал гьабугилан гьабизе гьамун, ва цохӀо тавбу гьабулар. Аллагьасда цебе бидгӀа гьеб жо буго кӀудиял мунагьаздасан. И имам АхӀмадица абулеб буго, нилъер гӀакъидаялъул кьучӀадас буго бидгӀаби те. «وكل بدعة فهي ضلالة», имам АхӀмадица абула, кинабниги бидгӀа гьеб къоси бугилан. Цояб лъикӀаб були, цояб кошаб були, гьаниб бегьули, дуба бегьули амучӀо, кинабниги бидгӀа. Гьеб жо имам АхӀмад абурав вичӀо, имам АхӀмад гьеб абун кьучӀ вехьлу буго хӀадиса жани. Аварагас машгьураб бачӀараб, инса, كل محدثة, кинабниги цӀияб дина жан бижар жо бугила бидгӀа, гьеб кинаб бидгӀа къосаб бугила, кинаб къосар жо жужахӀад бугила абураб гьеб хӀадис, машгьураб хӀадис, гьеб хӀадисалъ босараб имам АхӀмадица гьеб рагӀиги. Цояб бегьул, цояб бегьуларила, доле доб щибала букӀана кинаб. АсхӀабзабазул ункъавго халифас гьабураб суннатги кколамо, Расулуллагь ГӀумар асхӀабиц тарахӀ цо бакӀ руссаран ратана нехъа, аварагас цадахъ жамагӀатамги бана тарахӀ, цо отдельноги бана. Гьебги суннат букӀан, добги суннат букӀан. Гьаб цояб суннатат руссарун, цояб солъисарун. Гьеб жо гьечӀо мисалалъе бачулеб, после этого жеги через 100–200 соналъ цӀе-цӀе ургъарав мавлидалги, через 600 лет рахъарал бидгӀабиги. Лъет ГӀумар асхӀаб сабураб суннат хадур итлъанилан бу. ГӀумар асхӀабицги гьеб жо аварагас гьабула букӀун жамагӀатамуз тарахӀ байги, гьенис босун бу. Гьениб نعمت البدعة هذه абурги гьебги букӀана гьесул лугъавияб магӀнаялъ, ай гӀараб мацӀалъул магӀнаялъ. Бокьараб цӀияб бижараб жо бу бидгӀа гӀараб мацӀалъ. Амма шаргӀияб магӀнаялъ цӀияб динажан гьечӀеб жо рекӀизаби динат гьеб жо бу хӀарамабги, авас гьукъарабги, авас симахъзаб жоги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ولقد بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ما أنزل إليه من ربه, нитӀа Аллагьас рещтӀараб дин, Аллагьас аварагас нилъеда щвезабуна, وعلم أصحابه كل شيء يحتاجون إليه حتى آداب التخلي, асхӀабзабазда малъана кинабниги гьел хӀажат бейибщинаб жо, хӀатта хӀажат тӀубаз туалетат инзеци аварагас малъун му суннатаб къайдалъ, тӀоцебе кваяб квай жар инги, бахъ гьабискулеб дугӀаги, кинаб хӀетӀа ваччиз кколел лъиги, къватӀи кинаб хӀетӀис, кинаб жо малъун аварагас росам. Гьес малъичӀеб жо кин динажан туничӀо, гьесда хадур вайзе рачӀун цӀияб жо тӀайна дабавитабиз адамас ихтияр гьечӀо. Аварагас малъараб, кин тараб суннат, гьеб суннаталъул цо хӀадисалъул тӀехь цӀалазе бажаварав чагӀи, гьеб тӀехь цӀалараб махлъалъул 10 процент суннаталъул гӀамал цебе бажаварав чагӀи, цӀе-цӀияб цоги бидгӀаби ургъу. ЦӀияб шер ургъу, биябти суннатци гьабиз бажаварав чагӀи, гьеб цӀалазе бажаварав чагӀи. Бияб суннат гӀаги нилъе кӀванани тӀубазабиз, гьелъас лъикӀаб гӀамалги гьечӀо, гьеб тӀубазеги, цӀализеги, гӀамал гьабизеги нилъе бажаричӀого, гьеб диназ гьес гьечӀел цӀияб ургъараб жо гӀамал гьавур. Гьадамаз, гьел къосарал чагӀазе, суфистаз малъу именно бидгӀаби, суннатат гьечӀебщин жо малъула, суннатги жахӀабгутун хозаму. Гьеб кинавнаги аскарал суннатат ру, рагьад гьарулелги къаси гьарулелги. Аварагас малъун ругел кинав гьарускулеб. Гьебго хӀал кагътаз хадурлъи аскаравги. Авараг вокьулел къайдаги. Авараг вокьулел къайда бу, аварагасул суннат кквезеккун сахадур нахъ рилълъанхъун. Амма мавлидалги ахӀун, кӀварал чехьги чӀезамун, гьедин гьаб вокьула авараг. Авараг вокьул, аварагасул сираги лъазамун, аварагасул суннатат нахъаги рилълъанхъун. Аллагьас амму Къуръана жани, قل, МухӀаммад, дуца абе гьел асхӀабзабазда, إن كنتم تحبون الله, нуж вокьулев ватаниха Аллагь, فاتبعوني يحببكم الله, нуж дида хадур рилълъанхъе, дир суннат ккое, дир нух ккое, يحببكم الله, и Аллагьасе нуж рокьулъ руго. Ай аварагасул суннат ккое, гьесда хадур нахъ рилълъанхъи, гьеб буго нух Аллагьасе нилъ рокьулеб, и нилъее унго-унго аварагги вокьулеб. Амма аварагасул суннат, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул цо гӀаги тӀехь сираялъулги цӀаличӀони, гьесул гӀумруялъул, яшавалъул тӀехьги цӀаличӀони. Аварагасул суннаталъул цо гӀаги, цо «Сады праведных» имам Нававиясул гьеб гӀаги цӀаличӀони. Цинги гьелъа цо 10–20 проценталда гӀамалги гьабичӀого, просто мавлидалги ахӀун, кӀвараб кванажо кьабун, гьел бидгӀабиги гьарун, нуж алжан къураматаран нужго махсаккол чагӀи. ولقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن أمته سوف تفترق على 73 فرقة, аварагас нилъер малъанаха жиндир уммат бикьиз бугилаха 73 фиркъаялдаха, къуркъаялда. Гьезда гьел кинаб 72 къуркъа букӀиз бугила жахӀалда, цо бугила хвасарлъараб. Хвасарлъараб кинаб бугеб? Жив тӀавияб нухалъ ккурав чагӀиги, жиндир асхӀабзабаз нух ккурав чагӀиги. Нилъес аварагасулги, аварагасул асхӀабзабазул нух ккунани, нилъ гьеб хвасарлъараб фиркъадас ро. Нилъес ккунани мугӀтазилитазул, шиитазул, такфиристал хаварижазул, цинги ил къадаритазул, цинги батӀи-батӀиял рафида, мушаббигьа букӀе, цинги мугӀаттила букӀе, гьебго суфистазул катури ункънусоги, щунусоги, анлънусосун хадур раккарал батӀи-батӀиял тӀарикъатал, батӀи-батӀиял адам аварагас гьаризе гьаричӀел зикраби, гьаричӀел обрядал, гьебго рабитӀаби, гьебго аб щиб абулеб, кӀаназа зутуги цоял хӀакъ накабисун хӀудуралги. Вообще ургъарал, вообще дина жанилицги гьечӀел жав, дурасан нисио цо, из пальца высосан абу гӀурусаз, доску ургъарал сказкабги, багьанабиги, гьел жал гьечӀо диналъул жал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъунчӀищ гӀибадат пуланаб гьабиз, нилъер ихтияр гьечӀо гьабиз. Аварагас малъарабги, гьес гьабурабги гӀибадат гьабизелъул анцӀоги къоги бутӀац гьабиз бажарурал чагӀи, нилъ цӀе-цӀе ургъизе лъица ихтияр кьун нилъее? Аллагьас кьеги нилъее киназего тавфикъ аварагасул нух ккозеги, бидгӀабиги, хӀарамабги, Аллагьас цин бахъулеб жоги, ширкги тезе, аварагасул Къуръанги, суннатги, нилъер битӀараб нухги ккозе. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.